Neqat uannarvat. Kitak' ciumek atren qanrutkeqerru Yugcetun, allrakun-llu. Wiinga waniwa Kuigilngurmiunguunga. Atqa-wa Yugcetun Miisaq, Miisarmek pituatnga. Kass'atun-llu Milton M. Lewis. Qangvaq nani-llu yuurtellruluten? Kuigilngurmi yuurtellruunga. Kuigilngurmi yuurtellruunga. Qaillun maa-i allrakungsit? Maa-i certificate-aaqa Juneau-mek tekitelleq aturluku allrakunka 74-aarurtut. Kitak' ciumek qanrutkeqerr' qaillun ellangeqarraallerpeni Quyayaralallruciitnek. Imumi tang tan'gaurluulua ellangeqarraallemni augkut angullrenka yuut Quyayaramek nallullrulriit. Tua-i Quyayarartaunani maaten ellangua. Nutaan taugaam makunek Kuigilngurmi pinek wani, agayulirtenek pingqelangamta nutaan Quyayaraq tamaani tamakut nasvallruat. Qaillun Quyayaratuluteng ayagniqarraallermeggni? Ayagniqarraallermeggni, ayagniqarraallra qanrutkellermeggni agayulirtet iliita, Didmer-aam pingatellrua. Taukut-gguq teguarullret imarpiim akianek nani akmani yaaqvani teguarullermeggnek imarpik qerarluku. Imumek iciw' teguat makut, teguarulriit assiliqapiarluteng piyuilnguut. Arenqiallugtaarluteng pillruut. Tua-i-llu imarpik tamana qerarluku, cavkenateng tuc'ameng tamaani nutaan naucetaanek ayagnirluteng. Tamakut naucetaat ayagnilteng piluki nutaan Quyayaraq tamana man'a maa-i ayagnillrulliniat Agayutmun, iciw' aulukucirteng tamaani tua qaillun teguarullermeggni nangteqellrungermeng cakneq. Tamakunek tamaa-i naucetaanek-ll' arcaqerluteng naugillermeggnek, Agayutmun nauvkallrinek, neqkameggnek quyaluteng man'a maa-i Quyayaraq ayagnillruat nutaan. Qaillun Quyayaram nalliini qanruyutnek wall' inerquutnek niitelallruceci? Kitak' nutaan. Qanruyutnek. Tua Quyayaram nalliini tamakut pillermeggni, bring up-aallermeggni tamana, qanrutkellermeggni wangkutnun watua nallunrirtainun mat'um Quyayaram quyatengqerrnarqelliniakut ellaicetun Agayutmun. Iciw' cat tamalkuita quyatekarkaulliniluki. Maaten maa-i kinguakun umyuangcaulluku wii piaqa, cat tamalkuita Agayutem aulukutai wangkutnun quyateknarqellinikput Agayutmun. Qaillun maa-i waten allrakuq ellirluku canek inerquutnek qanruyutnek-llu niitelallrusit anglillerpeni? Anglillemni niitelallruunga tamatum Quyayaram avatiini, wangkuta taugaam arcaqerluta iciw' Yup'igni ayuquciqellratnek augkut ciuqlimta. Atauciq waniwa qanruyun niitetulqa. Makuni waten KYUK-mi qanemciaqata, qanemcilrianek niicugniaqama makunek ciulirnernek avani ayuqucillratni iciw' qanruyutellrit. Tua-i tang atauciq niitelalqa, niisngateksailkeka. Niicugninritlemni-w' tua-i, niicugninritaqama iliini qanrutkelaryaaqellikiit. Maa-i atuqengaqsaguskiit mat'um nalliini. Tua-i quyaunga waniwa tamana niitetulqa arcaqerluku, important-aalria, arcaqalria. Tan'gaurlurnun wangkutnun arcaqerluni. Tan'gaurluullemteńi tamana tamaa-i qanruyun niitelalqa qanruteksugaqa waniwa. Quyaunga-llu pillerpetegnek. Avani tan'gaurluq, qanruyutengqellruukut waten: Tan'gaurluq-gguq man'a arcaqerluni calligtetuuq pinariaqami. Cali-llu-gguq amlleret ilait, amlleret amllerni maa-i aturyaurrluku. Icugg' nunalgutkenrilkeḿeggnek aipangaqluteng tan'gaurluut. Nunalinqiggluteng apqiitnek au͡gkut ciuqlimta. Tua-ll' tamana tamaa-i arcaqerluni qanruyun niitetulqa: Nunalinqigeskuni tan'gaurluq, tan'gaurlurni wangkuta mat'umek arcaqerluta au͡gkut aarcirtullruitkut: Nunalinqigeskumta-gguq nunakenrilkemteńun, tuani nunakenrilkemteńi, ellangvikenrilkemteńi nunalinqigeskumta mulngakluta yuukilta. Ukut nunat icugg' imumek nepliutekaatnek naucinritengnaqluta. Icugg' arcaqerluku man'a maa-i inerquutekellruat: Ilaten, ilavet, yuullgutvet, egilrallgutvet imumek nepliutekaatnek naucinritengnaqkina tamaani nunakenrilkevni. Atam-gguq tuaten tamana atunrilkuvgu, naucilaquvet nepliutekamek nunakenrilkevni angayuqaagken yuarniaragket taukut: "Qaillun qanruteksaitellruat-qaa tan'gaurluullrani angayuqranek?" Nallumni-gguq arcaqerluteng tamana qanrutkeciqaat naucitukuma nunakenrilkemni nepliutekaatnek. Maa-i tang watuam nalliini tamana umyuarteqlartua niitnanriryukluku qanruyun tamaaken ayagluni. Qanruyutngulleq arcaqerluni yuk nunakenrilkeḿinun nunalinqigeskuni mulngakluni piarkaullra, ukut nunat nepliutekaatnek ayagnercinritengnaqluni. Wall' arcaqerluni pikenrilkeḿinek nunat ukut ilaksaguskengami, uitaviksaguskengami akluatnek iliita nalluani tegutesqevkenaku. Tamana inerquun arcaqerluku pillruat. Tua-i maa-i waten mat'um nalliini pulengtaq niitelartua nunakenrilkeḿeggnek nunalinqiggluteng neplircecilrianek taukunek, tua-i-w' nunalinqiggvimeggnek. Tuamta-llu cali maa-i umyuartequrarqama ukut waniwa nunat Mamterillermiut qanernarqutaitnek niipakayuicaaqellrianga, makut tau͡gaam tekitellriit naken nunanek allanek neplircecilriatun tamatumek ayagniriaqluteng. Tua-i man'a qanruyun tamaani yuut ilaita atunge'rmegteggu, ilaita tau͡gaam atuyuitelliniamegteggu imumirpak icugg'. Yuk tan'gaurluq ayuqucirtuumallrunge'rmi ayainanermini umyuangaqami tuaten piaqluni nunat nepliutekaatnek ellangvikenrilngermiki. Arcaqerluni maa-i man'a au͡gkut ciulirnemta wangkuta wiinga niitetulqa aarcirtuutekellruat tan'gaurluq arcaqerluni icugg' nunalinqigtetuan. Tuamta-llu aipaa man'a arcaqerluni cali nepliutngulria: Tan'gaurluq, tan'gaurlurni wangkuta aipangkumta aipaput, aipaqsaguskengaput icugg' kenkesqelluki. Arnat makut icugg' angutni, angutni wangkutni piniallruameng. Ilaita maa-i waten aipateng mulngakevkenaki piaqamegteki, umyuarteng-llu maligarrluku imumek callualuki piaqamegteki wiinga murilkurallemni maa-i naulluutekaatnek ayagnirilriatun pilartut aiparmeng tungiinun. Man'a-gguq pitekluku mulngaknarqaput aipaput. Pitsaqa'artevkenani icugg' ciumteńi maaken ayakan umyuarniurutaitellerkarput tau͡gaam pitekluku aipamta tungiinun mulngakluki aipaqesqumaluki pilarait. Mat'um nalliini niitelartua aipateng, aipaqsaguskengateng nunalgutkenrilngermegteki, allanek nunanek aipangenge'rmeng, tamana aturyugnaunaku nanglluki aipateng nakmiin piaqluki kenkarkateng. Ellmegcicetun pitarrluki kenkarkateng. Iciw' maa-i mat'umun nugtara'arrlua pinaurqa. Kassuutellemteni aipaput kenkarkauluki angraluta tua-i wangkucicetun pitarrluki. Aipaput-gguq kenkekumteki wangkutnek kenkeciqukut, angutni wangkuta aipaitni. Maa-i tua-i arcaqerluteng ilaita atungaat mat'um nalliini. Aipateng mulngakevkenaki piaqamegteki naulluutekaatnek ayagnirluteng. Maa-i-llu man'a naulluun amllermek imkusciigalnguq iinruilnguq spread-araqami. Spread-arpailgan, sagpailgan tua-i maa-i yuungcaristet makut pituriyaaqaat. Taugaam waten wangkuta maa-i wii umyuartequrallemni aipaput mulngakluki aipaqnarqelliniaput. Pitsaqa'artevkenateng iciw' tua-i wangkuta calekcagaluki, callugluki, callualuki pikumteki naulluutekaatnek ayagnirciqliniamta, ayagniuciiqelliniamteki. Tua-i maa-i man'a pitekluku arcaqerluku wiinga niiteqaqsailamku waten KYUK-ni ciulirnernek qanengssaaralrianek ayuqucirturilrianek-wa avani niitelallermeggnek. Maa-i umyuama nani pillerkaanek pilua qanrutkeqeryugluku pillruaqa, pitsaqa'artevkenaku makut wani kingumteggun nangertellrianun niiskatgu umyuaqeqernayukluku. Nangnermek camek quyacirpenek maa-i allrakumi qanqaa. Maa-i arcaqerlua quyatengqertua mat'umi waniwa Quyayarami tekitellemteni. Icivaq ava-i iralumi kiak August-aami ciungani naulluqrauratullruunga. Tua-i tunumnek piaqlua. Taugaam ava-i August-aaq pit'eqerluku nutaan naulluullruunga tamana anaggluku, qaika-llu mermek agtaraqluni, nuyanka-llu mermek piaqluteng. Cunawa teggalqunglliniama ilumkun qamaggun. Tua-i nallunaitqapiarmek cirliqsartua hospital-aamun nataqiinrilkatnga taukunek. Waniwa tua-i tamana arcaqerluku quyatekaqa Agayutmun mat'um nalliini Quyayaram. Tuaten ayuqellrung'erma waniwa elliin man'a tekilluku, una tekilluku pivkaanga, unguvavkaanga. Tuarpiaq makut yuungcaristet Agayutem iciw' tua-i talliqngaki, wangkuta-llu piicautemta answer-aalaan tamakutgun. Ilaput piicaulluki makutgun-llu tua-i yuungcaristetgun iinriurtetgun-llu ikayuumaluteng. Ava-i tuatequayaaqellruunga wiinga pilagtuqatallratni nangteqsiyaagama cakneq tuani naulluqertellemni. Tua-i atawauyartua waniwa ellangenrilkuma qavartellua pilagtuqataatnga tamana nangteqsiyaalqa umyuaqluku. Tua-i-ll' egmianun umyuaqa cimiqerluni. Atak' tang wiinga Agayutmun taugaam piicaglii, ukut-llu yuungcaristet iinriurtet-llu tunlaki Agayutmun. Elliin wani waniwa piarkaunrilkuma ukutgun ikayuusqellua. Tua-i-ll' egmianun qavcinek qanerlua Agayutmun piicagtua waniwa uptellratni pilagtuqatarlua. "Ukut wani," waten qanertua, nanilnguarmek piicagtua: "Jesus-aaq tai-tai ilalirluta-llu. Ukut-llu yuungcaristet iinriurtet-llu atawaqaasqekiki." Tua-i tuaten pitalriamek piicallruunga. Tua-i-llu tamana kaigatka Agayutem niilluku. Ukut-llu naulluutenka qamani antellrit kiugna aipaqa yuungcaristem qanrut'lliniluku taqngatnga tuani 80 or 90 teggalqunek-gguq aug'autut ilumnek. Tua-i tang nanrallrukeka cakneq kinguani umyuamkun Agayun. Maa-i man'a arcaqerluku quyatekaqa una Quyayaraq, Quyayaram uum nalliini. Quyana. Yaa. Anglill'.